ہوتے ہیں نا، ادھر آگے۔ ہاں ہاں۔ اوپر تو گوسائی نالے میں ہوتے ہیں ڈیرے۔ ہاں، ناو کیٛاہ چھُ تۄہہِ؟ مےٚ فاروق ناو۔ تُہۍ کَتہِ چھِو روزان؟ أسۍ بانڈی پورہ روزان۔ اچھا، بانڈی پورہ۔ بۄنہٕ۔ ہاں۔ تہٕ یَتھ جایہِ کیٛاہ چھِ وَنان؟ یَتھ چھِ ییٚتہِ وَنان ترٛاگبل۔ ترٛاگبل، بنڈپوٗرۍ گُریز وتہِ پٮ۪ٹھ اکھ اہم پڑاو۔ یپٲرۍ کِنۍ گُریز گژھنٕچ وتھ آیہِ سِکھ دورس منٛز کھولنہٕ، تِکیازِ پرٛٲنۍ تہٕ تٲریٖخی وتھ، یۄس اٹھوُتُ کِنۍ گُریز ٲس گژھان، سۄ گٔیہِ زٔمیٖن رٕڑٕ گژھنہٕ کِنۍ وجہ سۭتۍ بنٛد۔ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ بنیٛاو ترٛاگبل گلگت ٹرانسپورٹ روڈُک اکھ اہم پڑاو۔ مگر ییٚلہِ 1948 ہس منٛز قبٲیلو گُریزس پٮ۪ٹھ حملہٕ کوٚر تہٕ تتھ پٮ۪ٹھ قبضہٕ کوٚرُکھ، تِہنٛدِس اتھس منٛز آو یہِ ترٛاگبل تہِ۔ تمہِ پتہٕ چلیو آپریشن اریز تہٕ ہندوستٲنی فوجن کٔر یتھ ترٛاگبلس پٮ۪ٹھ تہِ چڑھٲیی۔ تہٕ گُریز بنیٛاو کٔشیٖرِ ہُنٛد اکھ سیٲسی انگ۔ مگر ترٛاگبل گوٚو کیٛاہ؟ ؤلِو تہِ تہِ زانو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وۄمید چھِ کران تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت۔ یہِ چھُ گُریز سفرُک دوٚیِم پڑاو، یَتھ ترٛاگبل وَنان چھِ۔ ترٛاگبل ییٚمہِ ساتَن أسۍ سَنو لفظس، ترٛاگ، ترٛاگ چھِ تَتھ زٔمیٖن کِس ٹُکرَس وَنان، یَتھ منٛز دۄبَس منٛز آب آسہِ جمع گوٚمُت۔ مزید الفا فردوسَس نِش۔ ترٛاگبل چھِ تَتھ جایہِ وَنان، یَتھ اَسہِ لۄکُٹ تالاب آسہِ۔ سُہ اَسہِ پَتہٕ یوٗز گژھان شیفٲرڈ کمیونٹی منٛز۔ یِمن پہلٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ اہن حظ۔ گُجر بکروال یِم مال ہٮ۪تھ چھِ کھسان ییٚتہِ، تِم چاوان یِمن پننِس مالس تریش ویش تہٕ اَمِچ اَصٕل ایگزامپل چھِ اَسہِ میلان حظ گاندربل۔ تَتہِ تہِ چھِ اَکھ جاے، تَتھ چھِ وَنان ترٛاگبل۔ گاندربل ترٛاگبل۔ گاندربل ترٛاگبل، یہِ چھِ بنڈپوٗرِک ترٛاگبل حظ۔ اہن حظ۔ تَتھ منٛز تہِ چھِ زٕ تالاب، لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ زٕ تالاب چھِ تَتھ منٛز۔ اہن حظ۔ تہٕ تَتِکۍ یِم پہلۍ چھِ یا تَتِکۍ یِم بکروال کمیونٹی چھِ، تِم چھِ تَتھ یوٗز حظ کران۔ صحیح۔ اَمہِ علاوٕ چھِ بیٛاکھ جاے اَسہِ پُلوامہِ، تَتھ چھِ وَنان لل ترٛاگ حظ۔ لل ترٛاگ۔ اہن حظ، لل ترٛاگ۔ یُس سۄ جاے چھِ، سۄ چھِ ایسوسیٹِڈ وِتھ لل دٮ۪د۔ لل دٮ۪د۔ تہٕ سُہ تہِ چھُ تَتہِ، اہن حظ، تالاب۔ آبُک تالاب حظ۔ آبُک تالاب۔ ییٚکیٛاہ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یہِ چھِ کٲشِر ڈکشنری، یُس زَن کٲشِر لُغات چھِ شفیع شوق صٲبٕنۍ، یِمو تہِ چھُ باضٲبطہٕ لیوٚکھمُت زِ ترٛاگ کَتھ چیٖزَس چھِ وَنان۔ تہٕ یَتھ چھُ علاقسٕے ناو ترٛاگ۔ تہٕ وقتی طور سَمکھیو نہٕ اَسہِ ییٚتہِ کانٛہہ بُزرگ، ییٚمِس أسۍ تھوڑا بہت وجہِ تسمیہ ہٮ۪کہو پرٛژھِتھ۔ اَماپوٚز یُس زَن لفظی معنی چھُ، سُہ ووٚن اَسہِ تۄہہِ۔ یَتھ آسہِ ہے ضروٗری، تِکیٛازِ یور چھِ گُجر بکروال کمیونِٹی یِوان، یِم پَنٕنۍ مال مویشی ہٮ۪تھ، چَو چاروٲے ہٮ۪تھ یور یِوان رٮ۪تہٕ کالہِ کٮ۪ن یِمَن دۄہَن۔ تہٕ ییٚتہِ آسہِ ضروٗری یِہِنٛدِ خٲطرٕ آبُک کانٛہہ اِنتظام پَتھ کالہِ پٮ۪ٹھَے آسان اوسمُت، تہٕ ییٚمہِ کہِ زَنہٕ ہو سکتا ہے یَتھ ناو ترٛاگ پیوٚو، یُس زَن اَکھ پڑاو چھُ گُریز وَتہِ ہُنٛد۔ تہٕ تُہۍ چھِو یوٗرۍ اَنان یہِ مال؟ اہن حظ، یہِ چھُ آسان ہیوٚرُے تہٕ یہِ چھُ آسان یَپٲرۍ۔ ییٚتہِ چھا کُنہِ جایہِ آبُک کینٛہہ ڈیلا ویلا، نِشانہ وِشانہ؟ حظ چھِ اَسہِ دِوان گریف وٲلۍ۔ بیکن والے دیتے ہیں۔ اچھا۔ پانی شانی بس۔ نہ، پَنُن یہِ چھُنہ تالاب کانٛہہ؟ نہ حظ، ییٚتہِ چھُنہٕ حظ کِہیٖنۍ، ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ ارینجمٮ۪نٛٹ کینٛہہ۔ کانٛہہ پرٛون دۄبا وۄبا، بوٚڑ دۄب یَتھ منٛز آب آسہِ ہے جمع آسان گژھان؟ سُہ حظ چھُ آسان یِمن ییٚتٮ۪تھ۔ اچھا۔ البتہ تیُتھ چھُنہٕ حظ آسان کینٛہہ، کَمٕے آسان۔ ترٛاگبل ییٚتہِ اوس ڈیرٕ آسان برٛونٛہہ تہٕ تَمہِ موٗجوٗب ووٚن یِمو حب کھلن تہِ چھِ اَتھ وَنان۔ حب کھلن۔ اچھا۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ وَنان ترٛاگبل۔ اوپر آتا ہے رازدان۔ ییٚمہِ ہیوٚر چھُ پَتہٕ رازدان۔ رازدان، رازدان۔ تہٕ ییٚتہِ کۭتیٛاہ گُجر بکروال آسان، مال ہٮ۪تھ آسان؟ یورٕ حظ چھُ آسان واریاہ، کم از کم چھُ آسان 100، 150۔ اوپر ہر جگہ میں ہوتے ہیں، زیادہ ہی ہوتے ہیں۔ تہٕ ییٚتی چھُ تۄہہِ یہِ ڈیرٕ ویرٕ ییٚمے سایڈٕ؟ اہن حظ۔ یورٕ کُنہِ سایڈٕ ڈیرا ویرا؟ یورٕ حظ چھُ آسان ہوٚتہِ اَپارِ۔ اَتھ کیٛاہ چھِ وَنان اورٕ؟ اَتھ چھِ وَنان بَنجَن حظ۔ بَنجَن۔ بَنجَن۔ اچھا، ٹھیٖک۔ اَکھ گوٚو بنجن، ییٚتھۍ وَتہِ پٮ۪ٹھ یی اَسہِ پَتہٕ بونجن تہِ، تَمِچ تہِ کَرو کَتھ۔ تہٕ فی الحال گوٚو بنجن ییٚتہِ۔ بَنجَن، بَنجَن، بَنجَن۔ اوپر آتا ہے رازدان۔ پیٖر بابا۔ پیٖر بابا۔ ییٚمہِ پَتہٕ چھُ اَسہِ وۄنۍ پیٖر بابا، تہٕ تَمہِ پَتہٕ چھُ پَتہٕ اَسہِ رازدان ٹاپ، چھُنہ حظ؟ برابر۔ تہٕ یہِ سفر چھُ جٲری۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ تُہۍ ٲسِو ییٚمِکۍ ویٖڈیو پَسنٛد کَران، یِم آسنو تۄہہِ ٹارِ کھسان، یِم زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ لُکَن تام واتناونَس منٛز کٔرِو اَسہِ مدد، یِمَن پٮ۪ٹھ لایِک، کمٮ۪نٛٹ تہٕ شِیر کٔرِتھ، تہٕ سۭتی لیکھِو کمٮ۪نٛٹسَن منٛز یہِ تہِ زِ اگر تۄہہِ پَے چھو یَتھ ترٛاگَس مُتعلِق کینٛہہ، تاکہِ اَسہِ تہٕ سانٮ۪ن یِمَن وٕچھَن والٮ۪ن میلہِ ہے مزیٖد زان۔ اَز گوٚو یَتھ ویٖڈیوَس منٛز یُتُے، بِہِو اللہ تعالیٰ ہَس حوالہٕ۔ گُریزُک یہِ خاص سفر چھُ جٲری۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔